Bae manekat alaki, hit at malin natuin Ama Uisneno anlobi henati hit nen In a'an. Manes nako nane hit amsa tamlil natuin nane te kanal YouTube YKB Gereja Kristen Indonesia hit nen Ama Uisneno In a'an. At onen. Ama Uisneno, Ama bi neno tunan. Hai le' i mansian aklati kai. Es nane te hem tuti Ko henati Ho mutua ambi hai nekam. Henati hai mipeni be'if matane piut-piut, leka hai minau hai monim anbi pah pinan le' i. Amin. Nu'a neno i in nekan, in nakan: Hit tafnek ala neu Uisneno. Mazmur 116. Ua alekot neu atoni le' nafnek neu in Uisneno, ma nafnek neu ne Yakub in Uisneno anfani in atukus. Mazmur 116 bata 5. Bae manekat alaki, Pendeta Andar Ismail antui nak on i: lasi fnekan anfe be'if matane neu kit leka su'at antom kit. Anmu'i atoni mese' anmufun bi tasi. In bi tasi neno nim fai ha. In ka nah ma in ka ninu fa. Mes in nanahel hau tuka' mese'. In nafnekan hau le' nane. Bae manekat alaki, mafefa' ne Daud ansaksi ma naton henati tob Israel nafnekan ala neu Uisneno. Kaisa' mifnekan mansian, fun sin ka nfe ki honis. Sin mansian aklati ma alima'et on hit amsa'. Mes Uisneno In akuasat kun. Ana' plenat nako nabalbal talantia nabalbal. In mu'i kuasat nesin ale' kesel-kesel pah pinan. Ka tit kuasat mese' le' tanesa' tok kuasat Uisneno. In nfe kit be'if. In nalin hit nekak. In naknino hit monik. In nhake nok kit piut-piut, ma ka namesen nit kit fa. Bae manekat alaki, A'an Knino' tabu i nabe'ap kit nak hit lomi he tamnono' tok akuasat sin. Hit lomi he tok tabua tok tuaf-tuaf le' makana'. Hit tafnek neu sin. Mes sin ka nafnekan kit. Leka sin napen sa' le' sin anlomi, sin nao nasaitan kit. Natuin lasi i A'an Knino' anfain kit: tao ho fnekan oke' neu Uisneno. Am tuti In he anfe ko lasi alekot natuin In salit-salit neu ko. Amin. Nekam nikan hem bati ma msubscribe nu'an le' i. At onen. Ama Uisneno, amfe kai hinef, ma mube'ap hai nekam, henati hai kaisa' mifnekan pah pinan nok in masan, so mak mifnek ala neu Ko Usi. Amin.